Labban dēinan, kas stwi ast? Ka jūs turritei? As ni waīda. Stwi ast aīns wīrs. Spārts retawīngis. Jā, jā, jā. Anga tū ni zinna stawīdan wīran, jā? Ni, as ni waīda. Aha. Spārts labban. Kasmu sta ast, mennei anga tebbei? Tebbei. O! Prūsa. Spārts dīnkun, nu, as dīgi turri aīnan pawīstin. O, kas čia? Prūsiska nōleja. Trimpas austra. Waidinnais, waidinnais. Šis magisks pelūnis pūwis ni ast kārts, tenesse gardan ast prābutiskas daggas kilwa be pakīwingiskan. Deiwūtiskan gimsenis dēinan. Jā, deiwūtiskan gimsenis dēinan. Tū assei štīritajs, vairuotojas. Sta ast spārts labban per štīritajans. Madli jāu pagaūtun pūtun. Nu, sta ast pelūnis pūwis, pelūnis pūwis, pelyno. Sta ast tēr imitācija, sta ni ast prūsiska pawīstis. Nu, ankstāis as arwiskai segīwuns stawīdans prūsiskans, nu, adder teinū sta ast tēr imitācija, kāigi sen lāstan.